O enganyapastors. A falordieta que tos voi a recontar sucedió una tardi de setiembre, fa muito, muito tiempo, a os pietz d'as montanyas d'o Pirineu d'Aragón, en as tierras d'o Sobremont, que hue forman parti de l'Alto Galligo. Viviba un pastor muito vogal con os animals, pero una mica fatirol. Como heba treballato muito, pensó: «Ah! Voi a fer una clucadeta debaixo d'iste caixico, que tiengo muito suenio». Cuan se revelló, paró cuenta que bi heba un punyal de flors briolas por tot o mont. Encara adormiguiato, se dició: «Jolio, sí que he adormito, si ya ye primavera». Asinas que chifló a o suyo can ta que chirase as uellas enta os praus d'as montanyas mas alteras d'o Pirineu. E dispués tornó a casa suya a dormir. A l'altro día, cuan puyó a cosirar a ras suyas uellas, se quedó sin sangre en a pocha, no podeba creyer-lo. A mitat d'uellas yeran muertas por a rabior que i feba. Dende allora, ixa flor briola que sale d'agüerro e trafucó a este pastor se clama enganyapastors. Naixe cuan os días se fan mas cortos, por ixo tamién se clama sacabriendas, y ye senyal de que prencipia l'agüerro. Cuento contato, per a chaminera se ha esfumato.